Azul inelmaden d tinelmadin n uswir wis sin. Haydaɣ ditun ɣ yat temsirt n tlalit, tasugert tis semmust, tis sḍist, adlis Tifawin a tamaziɣt, n iluɣma n uswuri n tutlayt, lli ɣ rad nẓer ad ssneɣ, ad sniɣ, ad semdeɣ. Rad nessenti ad ssneɣ, ad nessekti kra n tguriwin neɣ talɣiwin lli neẓra: mac, acku, afad ad. Tazelɣiwin ad, iqqan d ad nissen manaku tent-nessemras, manaku tent-nessrus. Ad nesker imedyaten. Amedya amezwaru: Riɣ ad suɣ, riɣ ad suɣ. Had tigawt tamezwarut. Tigawt tis snat: ur ufiɣ aman, ur ufiɣ aman, ur ufiɣ aman. Ma rad nini? Riɣ ad suɣ mac ur ufiɣ aman. Tigawt tis snat tga tanemgalt n tigawt tamezwarut, tizi yan ad nessrus mac. Amedya wis sin, ad nẓer tigawt tamezwarut: ur teddi Titrit s tinmel, ur teddi Titrit s tinmel. Tigawt tis snat: tuḍen. Ma rad nini? Acku. Ur teddi Titrit s tinmel acku tuḍen. Tigawt tis snat tga tamentilt n tigawt tamezwarut, tizi yan, akud ann ad nessrus acku. Amedya wis kraḍ, ad nẓer tigawt tamezwarut: nemyawas. Tigawt tis snat: nsmun arras. Ma rad nini? Afad ad. Nemyawas afad ad nsmun arras. Tigawt tis snat tga tayafut n tigawt tamezwarut. Mayad nessekti-t-id, acku neẓra-t ɣ temsirin lli zrinin, afad ad nezri ad nesker kra n iluɣma n ad sniɣ. Ad sniɣ. Ad sniɣ tiwinas s mac. Tawinst tamezwarut: riɣ ad mudduɣ, tella kuruna. Ma rad nini? Wis sin: isɣa-yi baba akerbay, imqur fella, imqur fella. Swingmat. Ad nmatti ad nẓer timrarutin. Ma rad nini? Tamrarut tamezwarut: Riɣ ad mudduɣ, ayyuz, mac, mac tella kuruna. Riɣ ad mudduɣ mac tella kuruna. Tis snat, tawinst tis snat. Ayyuz-nnem. Als-as. Isɣa-yi baba akerbay mac imqur fella. Isɣa-yi baba akerbay mac imqur fella. Nmatti s tzelɣa yaḍnin: acku. Tawinst tamezwarut: ur ftiɣ s tinmel, tella tnurẓemt. Tis snat: igen Ziri zik, irmi bahra. Ur ftiɣ s tinmel, ma rad nini? Acku, acku tella tnurẓemt. Ur ftiɣ s tinmel acku tella tnurẓemt. Ayyuz-nnek. Tis snat: igen Ziri zik acku irmi bahra. Igen Ziri zik acku irmi bahra. Ayyuz-nnek. Rad nmatti s tzelɣa afad ad. Afad ad. Ad sniɣ tiwinas s afad ad. Tawinst tamezwarut: Ggawreɣ ɣ tgemmi inu, neg ttmi i kuruna. Tis snat: nedda s ugadaz, nseɣ icakan. Ad nessenti s twinst tamezwarut. Ma rad nini? Swingmat. Ayyuz-nnek. Als-as. Ayyuz. Ggawreɣ ɣ tgemmi inu afad ad neg ttmi i kuruna. Ayyuz. Tis snat. Ayyuz. Nedda s ugadaz afad ad nseɣ icakan. Afad ad nseɣ icakan. Tanemmirt-nnun. Ɣilad rad nezri s ulaɣmu ad semdeɣ. Ad semdeɣ s tzelɣawin ad: mac, acku, afad ad. Tamezwarut: iḥemmel Yasin tunnunt, terwa i tfegga. Tis snat: rureɣ taynit inu, rmseɣ iluɣma. Tis kraḍt: riɣ ad gneɣ, laḥ-yi iḍes. Swingmat. Kraygat tawinst iqqan d ad tẓerm ma rad gis nsers, izd mac niɣ acku niɣ afad ad. Swingmat. Ad nezri s uzray. Iḥemmel Yasin tunnunt. Ma rad nini? Iḥemmel Yasin tunnunt acku terwa i tfegga. Ayyuz. Tis snat: rureɣ taynit inu. Ayyuz-nnek. Rureɣ taynit inu afad ad rmseɣ iluɣma. Tis kraḍt: riɣ ad gneɣ mac laḥ-yi iḍes. Riɣ ad gneɣ mac laḥ-yi iḍes. Ayyuz-nnun. Timrarutin-nnun gant timeddadin. Ayyuz-nnun bahra.